ভক্তমণ্ডলী, আজি বুধবার, এপ্রিলর 16 তারিখ। আজি মি তে পাঠ করাত যাউরিগাতা শ্রীমদ্ভগবদ্গীতা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠারে। গীতা মে প্রাণ সর্বস্বম্। সন্ত শিরোমণি পঞ্চমহাব্রতী ভিক্ষুরাজ। শ্রীমদ্ভগবদ্গীতা। লেংকরেসে গিরকগ সন্ত শিরোমণি পঞ্চমহাব্রতী ভিক্ষুরাজ পণ্ডিত কার্তিক চন্দ্র শাণ্ডিল্য। সম্পাদকগ মহাব্রতী কৃষ্ণানন্দ শাণ্ডিল্য, ভক্তি বিজ্ঞান প্রভাকর। শ্রী গুরু বন্দনা। গীতামৃত বাণী ব্যাখ্যান সারৈর্জনতা চিত্তাকর্ষিণং ভক্তি দর্শন তত্ত্ব মন্থন জাত রস ধারাবর্ষিণম্। সংসার মোহ জ্বালা জর্জরিত মনমানবোদ্ধারকং নৌমি সদ্গুরুং ত্বাং মনোমলহরং কৃষ্ণ কৃপা বিগ্রহম্। তামস স্বভাব হারিণে নির্মল ভক্তি বর্ষিণে শ্রীকৃষ্ণ কৃপামূর্তয়ে গুরবে ধীমতে নমঃ। সকল বিঘ্ন বিনাশায় ভবভয় বারণায় চ ভগবদ্ভাবনা মগ্নায় শান্তায় সদ্গুরবে নমঃ। বৈষ্ণব বন্দনা। অহর্নিশং ভগবৎ পদাব্জ লীন চিত্তভৃঙ্গং মৃষা মায়া মৃগতৃষ্ণা তিরস্কার মুক্ত লিঙ্গম্। কৃষ্ণ কথামৃত তৃপ্ত দৃপ্তান্তঃকরণ পাত্রং সাষ্টাঙ্গং নমামি সন্তং তং সমন্তাদ্দৃষ্টিমাত্রম্। বাঞ্ছাকল্পতরুভ্যশ্চ কৃপাসিন্ধুভ্য এব চ। পতিতানাং পাবনেভ্যো বৈষ্ণবেভ্যো নমো নমঃ। নারায়ণং নমস্কৃত্য নরঞ্চৈব নরোত্তমম্। দেবীং সরস্বতীং ব্যাসং ততো জয়মুদীরয়েৎ। অচতুর্বদনো ব্রহ্মা দ্বিবাহুরপরো হরিঃ। অভাললোচনঃ শম্ভুর্ভগবান্ বাদরায়ণিঃ। পার্বতী শঙ্করৌ বন্দে শ্রদ্ধা বিশ্বাস রূপিণৌ। যং নত্বা কৃতকৃত্যাঃ স্যুস্তং নমামি গজাননম্। নমো ধর্মায় মহতে নমঃ কৃষ্ণায় বেধসে। ব্রাহ্মণেভ্যো নমস্কৃত্য ধর্মান্ বক্ষ্যে সনাতনান্। বংশীবিভূষিতকরান্নবনীরদাভাৎ পীতাম্বরাদরুণবিম্বফলাধরোষ্ঠাৎ। পূর্ণেন্দুসুন্দরমুখাদরবিন্দনেত্রাৎ কৃষ্ণাৎ পরং কিমপি তত্ত্বমহং ন জানে। নমো ব্রহ্মণ্যদেবায় গোব্রাহ্মণহিতায় চ। জগদ্ধিতায় কৃষ্ণায় গোবিন্দায় নমো নমঃ। কৃষ্ণায় বাসুদেবায় হরয়ে পরমাত্মনে। প্রণতক্লেশনাশায় গোবিন্দায় নমো নমঃ। নমস্তুভ্যং ভগবতে কৃষ্ণায়াদ্ভুতকর্মণে। অনন্তায়াদিভূতায় কূটস্থায়াত্মনে নমঃ। ভক্তমণ্ডলী, আজি পাঠ করতৌতা চতুর্থ অধ্যায়, শ্রীমদ্ভগবদ্গীতার চতুর্থ অধ্যায়, জ্ঞানযোগ। ওম্ নমো ভগবতে বাসুদেবায়। অথ চতুর্থ অধ্যায়, জ্ঞানযোগ। এই অধ্যায়র মাঝে শ্লোক 1-এত্ত 42 নম্বর পেয়া শ্লোক আছে। আজি মি 1 নম্বর শ্লোক ওহানাত্ত করি 12 নম্বর শ্লোক ওহান পেয়া পাঠ করতৌ ভক্তমণ্ডলী। কত ভুল ত্রুটি থাইতই, নিজ গুণে ক্ষমা করিয়া, শুদ্ধ করিয়া গ্রহণ করবাং। 1 নম্বর শ্লোকেত্ত 42 নম্বর শ্লোক, যোগধর্মর আদ্যকার পরম্পরা, 1 নম্বর শ্লোকেত্ত 3 নম্বর শ্লোক। শ্রীভগবান্ উবাচ, ইমং বিবস্বতে যোগং প্রোক্তবানহমব্যয়ম্। বিবস্বান্ মনবে প্রাহ মনুরিক্ষ্বাকবেঽব্রবীৎ। এবং পরম্পরাপ্রাপ্তমিমং রাজর্ষয়ো বিদুঃ। স কালেনেহ মহতা যোগো নষ্টঃ পরন্তপ। ইমাঠারে ভগবান শ্রীবিষ্ণু গিরকে মাতলতা, ভগবান শ্রীকৃষ্ণ গিরকে মাতলতা, হে পরন্তপ অর্জুন, এরে অব্যয় যোগ সাধনার য়ারি এহান বিবস্বান বেলি রাজারাং মি আগে মাতেসিলুতা। বেলি রাজায় তার পুতক মনুরাং, বারো মনুয়ে তার বংশধর ইক্ষ্বাকু রাজারাং মাতেসিল। এসাদেকো হবাওয়ালা রাজা রাজর্ষি গাছিয়ে বংশ পরম্পরায় জ্ঞান এহান পেয়া গেছিগাতা। কিন্তুমান সময় এহান মিয়াম ডিগল অনাই যতনর অভাবে যোগর ভজনপথ এগো রাজর্ষি গাছিরাংত মাঙ পড়িলগা। স এবায়ং ময়া তে অদ্য যোগঃ প্রোক্তঃ পুরাতনঃ। ভক্তো অসি মে সখা চেতি রহস্যং হ্যেতদুত্তমম্। ইমাঠারে বহু পুরানা ঔ যোগপথ উহান বারো সেঙকরে আজি মি তোরাং মাতৌরিতা। একে তো তি মোর নুংসিপা ভক্তগ। ভগবান শ্রীকৃষ্ণই অর্জুনরে মাতেরতা, একে তো তি মোর নুংসিপা ভক্তগ, ঔতার গজে থইসাকপা মারুপগ। ঔহাল্লো তোরে কালকরানিরকা যাচিয়া যোগতত্ত্ব এহান খুলাসা করিয়া মাতৌরিতা। যোগীর সাধন ভজনর নিংপা পথ এহান মিয়াম উত্তম আরুপা ভজন সাধনর পথান। অবতার তত্ত্ব, উদ্দেশ্য বারো কর্ম, 4 নম্বর শ্লোকেত্ত 8 নম্বর শ্লোক পেয়া। অর্জুন উবাচ, অপরং ভবতো জন্ম পরং জন্ম বিবস্বতঃ। কথমেতদ্বিজানীয়াং ত্বমাদৌ প্রোক্তবানিতি। অপরং ভবতো জন্ম পরং জন্ম বিবস্বতঃ। কথমেতদ্বিজানীয়াং ত্বমাদৌ প্রোক্তবানিতি। ইমাঠারে অর্জুনে না কইয়া মাতেরতা, অর্জুনে না কইয়া মাতেরতা, হে প্রভু, বেলি রাজার তুলনায় তিতে কালিকার শৌগ বুলানি আকরের। বেলি রাজার তুলনায় তিতে কালিকার শৌগ বুলানি আকরের। তারাং তি আগে মাতেসতগ বুলর এহান মি কিসাদেক ঠাচা করতু? শ্রীভগবান উবাচ, বহূনি মে ব্যতীতানি জন্মানি তব চার্জুন। তান্যহং বেদ সর্বাণি ন ত্বং বেত্থ পরন্তপ। ইমাঠারে ভগবানে মাতেরতা, হে অর্জুন, আগেদে তোরতাও মোরতাও বহু জনম কাটিয়া গেছেগা। মি ঔতা হাবি না পাহুরিয়া নিংসিং অয়া আসু, বারো তিতে মোর মহামায়ার কারণে হাব্বিতা পাহুরিয়া হার না পারতা। অজোঽপি সন্নব্যয়াত্মা ভূতানামীশ্বরোঽপি সন্। প্রকৃতিং স্বামধিষ্ঠায় সম্ভবাম্যাত্মমায়য়া। ইমাঠারে মি অজগ, মোরতা জরম অনিহান নেই, ধ্বংস নাউরি পরমাত্মাগৌ মি। ঔপেত্ত তেইপাং মানুরাংত চিংকরিয়া জীব এতা হাবির ঈশ্বরগৌ মি। মোর যোগমায়া প্রকৃতি গিথানকরে আশ্রয় করিয়া মি তেইপাঙে আবির্ভাব ঔরিগ। যদা যদা হি ধর্মস্য গ্লানির্ভবতি ভারত, অভ্যুত্থানমধর্মস্য তদাত্মানং সৃজাম্যহম্। হে অর্জুন, যেবাকা যেবাকা ধর্মপথগর গজে য়ামপারা উৎপাত চলের, অধর্মর পাপে ডাটইয়া হবাওয়ালা মানুরে জবর হিন করের, ঔ সমেইত মি মোরে সৃজন করৌরিগ। হে অর্জুন, যেবাকা যেবাকা ধর্মপথগর গজে য়ামপারা উৎপাত চলের, অধর্মর পাপে ডাটইয়া হবাওয়ালা মানুরে জবর হিন করের, ঔ সমেইত মি মোরে সৃজন করৌরিতা। পরিত্রাণায় সাধূনাং বিনাশায় চ দুষ্কৃতাম্, ধর্মসংস্থাপনার্থায় সম্ভবামি যুগে যুগে। ইমাঠারে মি সাধু সজ্জন বৈষ্ণবরে রক্ষা করানিরকা, বারো দুষ্ট দুরাচারী ঔতারে উদ্ধাররকা, ঔপেত্ত ধর্মর পথগ সেঙকরে প্রতিষ্ঠা করে দেনারকা, যুগে যুগে অবতার অইয়া ধরাধামে মূর্তি পালয়া নিকুলৌরিগাগ। ভগবানর জন্মকর্মর তত্ত্বজ্ঞান মোক্ষলাভ 9 নম্বর শ্লোকেত্ত 10 নম্বর শ্লোক পেয়া। জন্ম কর্ম চ মে দিব্যমেবং যো বেত্তি তত্ত্বতঃ। ত্যক্ত্বা দেহং পুনর্জন্ম নৈতি মামেতি সোহর্জুন। ইমাঠারে মোর জন্ম কর্ম এতা দিব্য গুণর্তা। এহান যে ভক্ত গিরকগই তত্ত্বহান ফাতয়া হারপা পারেসে, ঔ সাধু মহাত্মা উগো দেহাগো এরা দিয়া জানার পিছেদে আর জরম নার, মরে পারগাগো। বীতরাগভয়ক্রোধা মন্ময়া মামুপাশ্রিতাঃ। বহবো জ্ঞানতপসা পূতা মদ্ভাবমাগতাঃ। ইমাঠারে মোরে আশ্রয় করিয়া, মোরে আংসিনা নিং করিয়া, বিষম লালসা এরা দিয়া, ডরবই কান্থি নাথাইয়া, বহু ভক্ত গিরি গিথানিয়ে জ্ঞান যোগর তপস্যা করতে করতে বিতর্গ সেঙয়া মোর ভাব ভক্তি পুকইতারা। মোরে আশ্রয় করিয়া, মোরে আংসিনা নিং করিয়া, বিষম লালসা এরা দিয়া, ডরবই কান্থি নাথাইয়া, বহু ভক্ত গিরি গিথানিয়ে জ্ঞান যোগর তপস্যা করতে করতে বিতর্গ সেঙয়া মোর ভাব ভক্তি পুকইতারা। সাধন ভজনর প্রকার ভেদহানি 11 নম্বর শ্লোকেত্ত 12 নম্বর শ্লোক পেয়া। যে যথা মাং প্রপদ্যন্তে তাংস্তথৈব ভজাম্যহম্। যে যথা মাং প্রপদ্যন্তে তাংস্তথৈব ভজাম্যহম্। মম বর্ত্মানুবর্তন্তে মনুষ্যাঃ পার্থ সর্বশঃ। যে যথা মাং প্রপদ্যন্তে তাংস্তথৈব ভজাম্যহম্। মম বর্ত্মানুবর্তন্তে মনুষ্যাঃ পার্থ সর্বশঃ। যে যে সজ্জন ভক্তই যেসাদে ভাব ভাল্য নিজরে নিজে মোরাং কাত করতারা, তানুরেও মি ঔ নমুনালো নিংকরৌরি। হে পার্থ, হাবি টেইপাং মানু এতা মোর ভজনর পথগর মাতুং ইলয়া লমইতেগা হাবিগদেত্ত মোরাং ফৌইতারাগা। যে যে সজ্জন ভক্তই যেসাদে ভাব ফাল্ল নিজরে নিজে মোরাং কাত করতারা, তানুরেও মি ঔ নমুনালো নিংকরৌরি। হে পার্থ, হাবি টেইপাং মানু এতা মোর ভজনর পথগর মাতুং ইলয়া লমইতেগা হাবিগদেত্ত মোরাং ফৌইতারাগা। কাঙ্ক্ষন্তঃ কর্মণাং সিদ্ধিং যজন্ত ইহ দেবতাঃ। ক্ষিপ্রং হি মানুষে লোকে সিদ্ধির্ভবতি কর্মজা। এ টেইপাং মাপক এহানাত যেগো যেগো কর্মসিদ্ধি পানা মনেয়া নানান বিনান দৌরে নিংকরতারা, তানু পারিল মাটিক তরা করে মনোমত কাম করে করে কর্মফলর খৌরাং চামইতারা। এ টেইপাং মাপক এহানাত যেগো যেগো কর্মসিদ্ধি পানা মনেয়া নানান বিনান দৌরে নিংকরতারা, তানু পারিল মাটিক তরা করে মনোমত কাম করে করে কর্মফলর খৌরাং চামইতারা। ভক্তমণ্ডলী, আজিকার পাঠহান এপেই লমইল। কত ভুল ত্রুটি থাইতই নিজ গুণে ক্ষমা করে শুদ্ধ করে গ্রহণ করবাং। জয় শ্রীমদ্ ভগবদ্ গীতা। ভক্তমণ্ডলী, পাঠ এহান হুনবাং। পণ্ডিত কার্তিক চন্দ্র শাণ্ডিল্য গিরকে জবর হবা করে অনুবাদ করে করে থদেসে, ভাবার্থ তত্ত্ববোধিনী ইকরিয়া থদেসে। হান্তে কতি নুঙেই আসেতা। সংস্কৃতে হান্তে থক হারপা নুয়ারিয়ার। হান্তে আমার ইমাঠারে অনুবাদ করে দিল, হান্তে কতিতে নুঙেই আসে বলে উপায় নেই। হান্তে আমার সৌভাগ্যহান, এসাদে গ্রন্থহান আমি আজি পাঠ করে পারিয়ার, হুনে পারিয়ার। তে এ সুযোগ এহান পেয়াও না হুনলেতে বা পাঠ না করলেতে এ গ্রন্থহান থাইয়া কিতাইতো? গিরকে হাবির মঙ্গলরকা বুলিয়া হঙকরে দেসে, তার যোগ্য পুতক কৃষ্ণানন্দ শাণ্ডিল্য গিরকে এহান প্রকাশ করিয়া জগত এহানাত বিলেইল। হান্তে হাবিয়ে পাঠ করলে, হুনলে, নোর এ পরিশ্রম এহানর সার্থক হইল, এর যে তানুর উদ্দেশ্যহান সফল হয়। হাবিরতাও মঙ্গল হয়। হান্তে ভক্তমণ্ডলী হাবিয়ে হুনবাং। জয় গীতা। হরে কৃষ্ণ।